Oran Yeografía. Mina' singko. Håfa i estådon Estados Unidos Amerika ni åntes tåno' iyon Rusia? Alaska. Håfa i segundo na siudå mås dångkolo giya Filipinas? Siudå Cebu, åntes i primet na kapitåt Filipinas yan i et mås bihu na siudå. Håfa i nasion giya Europa anai gaige i Toren Eiffel pat Toren Eiffel? Francia. Guaha 68.52 miyon na taotao yan i siudå Paris i kapitåt-ña. Håfa i nasion anai i kapitåt-ña mafa'na'an Addis Abeba? Etiopia. Håfa na'ån-ña i et mås anåkko' na såddok gi Notten Amerika? I Såddok Missouri, 2,341 na miyas i inanåkko'-ña despues di Såddok Mississippi, i segundo na et mås anåkko' na såddok gi Notten Amerika. Håfa i uniku na bandera ni ti kuådrao i posision-ña? I banderan nasion Nepal. Håfa i siudå Estados Unidos ni et mås meggai na populasion-ña? I siudå Nueva York, 8.5 miyon na taotao i populasion-ña. Taotao månu na nasion i Griego siha? Gresia. I taotao Gresia mafa'na'an Griego yanggen låhi, pat Griega yanggen palao'an. Atenas i kapitåt-ña. Håfa i kapitåt i nasion Kamboya? Phnom Penh. Kamboyånu pat Kamboyåna i taotao Kamboya, ya i fino' Kamboyånu i ofisiåt na lengguahi-ña. Iyon håfa na rainu i aotonomo na teritorion Islan Curazao? Rainon Tåno' Takpapa' pat Netherlands gi fino' Engles. Mafa'na'an Tåno' Takpapa' sa' i palåbras nether kumekeilek-ña takpapa'. Taiguihi na gaige unu gi kuåtto i tano'-ña gi takpapa' i nibet tåsi. Gi este na dos tåno' masångan Talofa ni kumekeilek-ña håfa adai? Samoa yan Samoa Amerikåna. Samoano i taotao ambos na tåno'.